Ladies and gentlemen, good evening. No vex. Wetin be singing for Yoruba? Eh? Orin? Orin? Na him dem for call this show. Because there was more orin than erin. Comedy show, dem go come turn am to worship. People go come dey the spirit. When you come crack joke, you come be like say devil send you to cut them from the spirit. You know what I mean? AY, take note, please. Carry worship leaders. My Lord God. When people still dey the spirit, you come come. You get one guy. Like, come on, can't he see we're in the spirit? You come dey like say you be agent. What is that good? You don see this English, oh, to speak English hard o. If e hard you, speak pidgin or whistle. No kill yourself. Oh. I no know whether una see one result wey trend for social media. This promotion exam time. Wey like the girl result. Pass, she passed all the subject. Teacher wan remark. Teacher come write, she has passed away to the next class. Him wan talk say dem don promote the girl, say she has passed away. The thing dey do all of, even me wey dey talk, e don do me before. When my first pikin come outside, you know that happiness now. Oh, you just born, you just born. That every small thing, I dey snap the small boy. He just come house. E just dey sleep for night. You know, as he just dey cute for him cot. I just snap am pa. That time na BlackBerry Messenger. Put for my status. Rest on, son. Na him people begin say, my friend, what are you doing? The thing dey even my pikin school. Wey I don go see one politician. I go see him without appointment. The guy dey vex. Why will you come and see me without an appointment? You have my number. You should have called me. You should have messaged me. Why will you come and see me without an appointment? Look, I'm just paying you this last respect. I say, okay, what are you trying to do? Dem don call me from my daughter's school one morning now. Don drop her finish. Like 20 minutes later, dem call me. Hello, sir. Hello, sir. There's a problem. I said, what is it? Ivana's water just broke. I said, what? Ivana's water broke. I said, excuse mother. He said, yes, sir. Oh, she just entered the class. Her water broke. I said, hey, hey, come. That girl is not up to 2 years old. What do you mean by this thing? How can her water break? He said, I don't know, sir. It's just the way she was playing with her classmates, especially one boy, James. She was playing with him. I said, excuse me, look, I don't understand. That girl is just 2 years. And now, when she came, she and the boy were playing, then her bag fell, the water bottle broke. I said, oh, na water bottle, na him you dey talk. Na him you said the water just broke. And you know say sometimes I dey wonder, you know, when you watch football, you dey see when you watch, you know, you don watch all these our youth champion, youth games. Na there you go know say, see, eh, this life, wey dem always talk say, the higher you go, the lower the noise you make. If you see big men dey talk, dem no dey shout. Na who never see tomorrow na him. Yeah, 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 yeah. Big man go dey talk to you, na only your name you fit hear. Daniel. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. When he go now, you ask the PA. Abeg, wetin Oga been dey talk? Somebody don go see one billionaire for Banana Island. The guy dey call him steward every day. Ojo. As Ojo come. Ojo go. Na him my guy go ask him. Wetin Oga send you? Say na so I dey suffer every day o. So wetin e send you? He say I no dey hear. I dey just do everything every day. The thing wey e talk must dey inside them. Dey suffer himself unnecessary. So I said, no, this cannot. So one big man don see me before. For event say, young man, you are a nice guy. I like you. I need you for an event. I say, me, Port Harcourt boy, we go die here today. I say, okay, sir, I'm free for you. What date are we talking about? The guy come see wetin I wan do. Na him he take him voice times 40. 23rd November. Him know, we don dey play the game already. I take my own times 80. That will be 1.2 million. 5 minutes into the conversation, the only thing dem dey hear now. And you know say when you dey do this thing, you dey exhale without inhaling. And this man he old small, so e no fit too sustain. Na him e look me, young man, can we talk in normal voice? I say, "No, sir, we will kill ourselves here today." You know? So that is why if you watch World Cup, Champions League, you no dey hear the coach voice. You know say you go only see the coach dey talk to him players. You no dey hear them. But you don notice that when you watch all those under 17, under 20, especially Nigeria, you dey hear the coach voice. I don't know whether dem put the mic under the pitch. "James, idiot, pass that ball. Jude, Jude, Jude." "No worry now, you go soon come out. You go sit down for bench, but make we just qualify, if you go, I go slap you." And you know, when you look that thing, the other team now, dem dey speak foreign language. So the coach no dey hear. Now that coach for local this thing now, like all this our league wey dem dey play here, wey we dey speak the same thing, how dem dey manage? Because if I be coach, the work go easy for me. Because once that guy dey shout, "Hey, attack, attack!" You don hear am o, dem wan attack you. "Hey, block, block!" You don hear am o, dem wan block you, no gree o. "Hey, kick him head!" Ah ah, wetin him do you now? Wey e reach to kick him head, you wan cause penalty. You know, the volume dey different. And now, since they say we are in church environment, I have some complaint to complain about church business. The choir department, especially music department. See, that music department, no wonder Lucifer come out from there. Dem be the highest people wey dey stress. Do you know that? How can you come to church to worship God? Then somebody wey call himself worship leader go come dey give you stress. Say, "Come on. We are here to worship God." We know, na that make we come church. You know, dem no dey tell us new thing. You come dey tell people wey senior am, "Lift your hands. Keep it there. Don't move it. Keep it there." Dem go come dey blackmail you. "People have died because they didn't lift their hands. Keep it there. Keep it there. Keep it there. Keep it there." Dem go come dey sing one song. Dem go come dey delay the song. "Oh, my Lord, my Lord, worship him, worship him." Ordinary song. "Bread of heaven sent down from glory. Many things you are on earth. Holy." That song. You come, "You are the living word." Guy goes, "Oh, Lord, the bread, the bread, the bread, the bread. Oh, bread, the bread, the bread." Dem go come dey add things to the bread wey nobody send them. "Oh, you're the bread that does not need margarine. You're the bread that does not need butter. You're the bread that does not need stew to chop. You're the bread that does not have saccharin. You're the bread that does not have wheat. You're a pure bread, bread, bread." Ah ah, if you're hungry, you go talk am o. Then dem go call this thing, simple song, "Tuwaraya mama, tuwaraya mama." Is it? Dem go hold that one song 2 hours. "Oh, tuwa, oh, tuwa, oh, tuwa, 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 oh, tuwa, oh, tuwa, oh, tuwa, tuwa, tuwa." Ezele, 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 ezele. Omela o, omela o, omela o, omela. 2 hours, you're on top the matter. But the one wey dey shock me now, na this some of these gospel artists. Aha. Dem don run. Sammy, all of you. And what you see as I point you this thing, I point you like a magician with walking stick. Because I no come understand wetin dem dey sing o. I don go somewhere. Eh, wetin be that? Big B. Dey sing, "Able God, shower your blessing." We know where e come from o. One guy, Paul Chisom, don go sing one day. "Eh, Baba, na you. Love you, Didi Kegu. Anything I want to do, na you." We know where e come from. Sammy Okposo come, come him own. "Lord, I want to sing your praise, your praise, your praise. I want to sing your fine praise. Ibujuki Marama." Oh. We know where e come from. Make we hold them o. Engineer, are you ready? Are you ready? If not, one day we go hear something like this. Track one. Somebody praise the name of Jesus. If I tell you say I worship you o. My heart and my soul are your own o, daddy. Hey, 30 billion na my tithe o. Bring it down, bring it down, bring it. Bring it. If una no still hold them, another day, una go come hear. Somebody wave your hands side to side. Give him all the glory. Hallelujah. Jehovah, give me love o. Na you dey forgive my sins o. Because of you, I don dey go church o. Jehovah, para. Bring it down. Where una go know say problem don happen? No be the other day somebody don dey sing already now. "My God is jealous, don't wanna see you worshiping another one. What have you done to me, my Jesus? You got me chasing after you." Hold them o. If not, one December Thanksgiving. Na this one, the next one una go hear. Play that last one. Somebody lift your hands and worship him. Dem go come start with intro. "Oh, Jehovah, my daddy, you know I love you. Jehovah, my daddy, you know I love you. I am praising my God. Oh. Jehovah provider. Oh. He bless me with dollar. He bless me with naira. Oh. I am praising my God. Oh. Jehovah provider. Oh. He bless me with dollar. He bless me with naira. He gives me assurance. It's a heavenly assurance. He gives me assurance. We call it blessed assurance. He gives me assurance. Oh, assurance. It's a heavenly assurance. They call it blessed assurance." Good night. God bless you, ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen, give it up for them. Ah, shout out to girls that like party. Every show I go, you must date, yeah. Every time I see you with artists, it's like you own your own label. Do the X-rated for the paycheck. You get naked for the latest, for the